यो मालवा क्षेत्र है साहब, यहाँ का किसान कण के बापती नी डरे। नानो छोरो मुत्तेगा अतरो तो पाणी पड़ेगा ने लोग बोवनी कर देगा। फिर आई थी गुजराती हवा चालेगा, मुंडिया ऊंची करी करीन देखेगा, आज आवे, आज आवे, काले आवे, परसों आवे, पर डरे कण के बापती नी का बोवनी करेगा जरूर। ने सोयाबीन भी स्त्रीलिंग में अणका भी लुगाया जैसे नखरा। शुरू शुरू में चालेगा मेहंदी रसम, उनको टाटा मार्क छांटो, स्ट्रॉन्ग आर्म छांटो, वेलर 32 फेंको, थोड़ा दिन बाद हल्दी रसम चाले, उनको बीज उपचार करो, फिर थोड़ा दिन बाद उनकी वरात लेन जाओ, ढोलका ले लेन, दवा छांटो इल्लियां की। अनका ही अतरा नखरा, मतलब जितना किसान का नहीं रे नी, उतना उनके सोयाबीन का नखरा रे। हाँ, शहर में बादाम खाने से अक्कल आए और अपना गांव में गू खावा से। मारी बाई के मने, राहुलिया गू खाई ले अक्कल आई जागा। हाँ, अब शहर वाला कितना पागल, इतना पैसा वगाड़ी न अक्कल लाए, इतनी महंगी महंगी चीज खाए जबकि चीज फ्री में मिल रही। पागल मानुस, क्यों इतना पैसा बिगाड़ रहा जबकि चीज फ्री में मिल रही? भाई साहब, जात देखी ने पाणी पीवा वाला के छोटी जात को यहाँ पाणी नी पीणो, वो असी जात को यहाँ रोटी नी खाणी। ई किस करता टाइम मुंडो तो असो भरेगा जैसे पाकी केरी को गंटलियो सूंकी रावो। हैं? थाने जी के थाने? वन टेम जात नगे नी आवे थाने, हैं? वन टेम तो प्यार का कोई धर्म नहीं होता, कोई जात नहीं होती। दोगला।